Ассаламу аьлайкум, ххирасса лакрал жамяат. Вана ттигу бувкӀун жу ца лакрал щинкӀуй къакӀулсса, хъамариртсса хӀатталлил ва шяраваллил тарих ялун личин бан. Къетти чисса кӀану бур кӀихун, урчрузю хъуну карин, карунниша, къамилагмара цӀандунну мизю. Чартту сарду числа кӀантту. КӀантту ккаккан буллан бикӀару. Садакьартту бувну, рахӀматру бувай кӀикку лавгун. Ку шиккун лавгссар тӀий бикӀайва халкь. Ку кӀихун ми лавгссар тӀий, ми лакрал шяравалу. Ва мизит бивкӀун, вана ванил чартту чӀалай шикку, ва мизитрал чартту саргъунну ливчӀсса, вана ва чӀирал парча бур бувагу.